Bèl bonjou, bèl bonjou. An jòdi, jédi 6 avril 2023. Nou ka kontinyé ti kozé-la. Lèson niméwo 2 la, on moman kapital, sé tit a'y. Nou ja près bout épi, paskè jòdi jédi, é tit a lèson a jòdi-la, sé chak grenn ka bay on rékòt. Chak grenn ka bay on rékòt. Apokalips 14, vèsé 14 é 15, vèsyon Louis Segond la, péké sòti an lèspri an nou ankò. Mi sa i ka di nou. An té ka gadé, é mi té tini on gwo niyaj blan, é anlè gwo niyaj-la té sizé on moun ki té ka sanm sa kè sété on gason a nonm, é té tini anlè tèt a'y on kouwòn an lò, é adan men a'y on fosil koupan. Vèsé 15 la, é on dòt zanj sòti dè tanp-la, ka hélé épi on vwa fò pou sila ki té sizé si gwo niyaj-la, voyé fosil a'w alé, é mwasoné, paskè lè-la pou mwasoné la rivé, paskè mwason a latè-la i mi. Nou ka priyé, Papa Bondyé. Papa, mèsi anpil. Adan lèson a'w la, sa ou ka palé nou dè larékòlt. Sa enpòtan pou on moun, kèlkanswa moun-la, kèlkanswa agrikiltè-la, dè sav kè i kay rékòté. Èskè ké tini anlo? Èskè ké tini titak? Èskè péké tini menm? É latè-la ka fè tout diférans-la. Papa, ou ka atann on rékòt èspésyal. Èspliké nou byen sa. Ouvè lèspri an nou. Mwen priyé'w an non a gason a'w. Sé sa menm. Adan Apokalips 14 tini dé rékòt. Mwason a blé-la ki ka senbolizé séla ki jis la. Pandansitan kè rékòt a sé rézen-la ka senbolizé séla ki pa jis la ouben séla ki pèd la. Yo toulédé, yo matrité. Chak grenn ki planté twouvé'y aprézan i mi. Nou ké li Apokalips 14, vèsé 17 jis vèsé 20, pou vwè ka sa vé di èksprésyon-la, gran préswa a kòlè a Bondyé la, adan vèsyon Pawòl a lavi la. Mé nou ké li osi Apokalips 14 vèsé 10, mé Apokalips 15 vèsé 1 é Apokalips 16 vèsé 1. Nou ka komansé pa Apokalips 14 vèsé 17 a 20 an vèsyon Pawòl a lavi la. Vèsé 17. Apré sa, on dòt zanj sòti dè tanp a syèl-la. Li osi, i té tini on fosil byen filé. Vèsé 18. Apré sa, on dòt zanj sòti dè lotèl-la, i pé ba difé-la lòd, é i ka kriyé épi on lavwa ki fò pou sila ki tini fosil-la byen filé la. Sèvi épi fosil a'w la ki byen filé la é rékòté sé grap a viti-la si latè-la, rézen-la i mi. Vèsé 19. Fosil a zanj-la pasé si latè-la, i rékòté rézen a viti-la a latè-la, é i jété'y adan gran préswa a kòlè a Bondyé. Vèsé 20 la, yo pilé sé rézen-la ki té adan préswa-la andéwò a lavil-la, é san mété'y ka koulé dè préswa-la. San-la répann li si 300 kilomèt é i monté jis a nivo a machwa a sé chouval-la. Apokalips 14, vèsé 10, nou ka rété adan menm vèsyon-la. I ké bwè li osi diven a kòlè a Bondyé. Diven-la sa ké fò, é Bondyé ké vidé'y adan koup a kòlè a'y. Sé moun-la sa ké soufè rèd adan difé-la é adan pousyè-la ki ka brilé la, douvan sé zanj sen-la é douvan Mouton-la. Apokalips 15, vèsé 1. An ka vwè adan syèl-la on dòt sign. I té gran, ki fè kè ou té èstébékwé. Sèt zanj té ka tyenn sèt gran malè. É sé malè-la sa, sé sé dènyé malè-la. Kòm difèt, kòlè a Bondyé ké arèsté épi yo. É Apokalips 16, vèsé 1 ka di sa: Mwen tann on lavwa fò ki té ka sòti dè tanp-la. Mi sa i di sé sèt zanj-la: Alé, vèsé si latè-la sé sèt koup a kòlè a Bondyé. É wi, nou vwè adan Apokalips 14, vèsé 18, on dòt zanj ki té tini pouvwa si difé-la, ki sòti dè lotèl-la. Mi zanj-la ki ka ba sé difé-la lòd-la pou jijman lafinal a Bondyé la. Mwason-la i mi. Péché-la i rivé a pli ho dégré a-y, a maksimòm a-y. Soulèvman-la dépasé sé limit a mizérikòd a Bondyé. Osi mové é dyabolik kè sé biten-la té yé jiska jòdijou, yo ké vin ankò pli mové avan kè tout biten bout. Bondyé lanmou-la sa fè tou sa kè i té pé pou nou. É menm sakrifyé-y si kwa-la pou péché an nou. 2 Korentyen 5 vèsé 21 la ka di nou sa: Sila ki pa konnèt sa, lèfèt dè péché, i fè-y divini pou nou péché, pou kè an li nou divini jistis a Bondyé. Zò pé li osi Galat 3 vèsé 13. Ki biten Bondyé té pé fè anplis si kwa-la? Gras-la pé pa fè ayen pou rachté sila ki pa arèsté di Sentèspri sòti-w la. Mi mésaj pwofétik-la a Apokalips 14 ki pé pa atann. Grenn-la i byen mi, é sé rézen-la yo osi yo byen mi. Pèp a Bondyé ka révélé pòtré a-y dè gras-la, dè konpasyon-la, dè padon-la é dè lanmou-la douvan linivè-la. Sé pitit a kouyonnè-la, yo ka révélé lachichté a yo, lanvi a yo la ki tini dè tini, jalouzi a yo é rayisman a yo. Karaktè a Jézi ka touvé-y révélé adan on gwoup é karaktè a Satan adan lòt gwoup-la. Linivè ké vwè adan pèp a Bondyé on révélasyon a jistis kè, pétèt, on dòt jénérasyon avan sa pa janmen vwè. Adan on opozisyon épi jistis a Kris révélé adan pèp a-y, linivè-la ké vwè ka sa ké bay dè fè rèbèl kont Bondyé adan pli ho dégré a-y. Méchansté-la, mal-la, péché-la é inikité-la ké èkspozé douvan sé nonm-la é sé zanj-la. Diférans-la ki tini antrè byen-la é mal-la, antrè jistis-la é enjistis-la, kouté-la é pa kouté-la, tout linivè-la ké vwè, sé nonm-la é sé zanj-la. É mi on kèsyon ki pozé: Èskè nou ka rivé a rikonnèt diférans-la ki tini antrè byen-la é mal-la? Poukisa sa enpòtan dè rivé a fè sa? Nou pé li Ébré 5 vèsé 14 pou ban nou on répons. I ka di nou: Mè manjé solid-la sé pou sé granmoun-la ki, paskè yo tini on èkspéryans, yo tini sans a yo ki abityé a fè diférans-la antrè byen-la é mal-la. É pou nou ni tibwen plis, nou kay vwè ka ki konsèp a mwason-la. Ka sa vé di kè mwason-la i mi? Annou arèsté nou si sa kè zanj-la vé di, la ou vwè i ka di Gason a Nonm-la: Voyé fosil a-w é mwasoné, paskè lè a mwasoné la i rivé, paskè mwason a latè-la i mi, Apokalips 14, vèsé 15 la. On majorité adan sé agrikiltè-la ka atann kè pwodui a yo, yo mi avan dè mwasoné. Ében, menm mannyè-la, Jézi ki sé diven mwasonnè-la, pé ké déviré avan kè mwason-la swa mi an totalité. Apokalips 22, vèsé 11 é 12, ka ban nou dékatman a mwason-lasa on lòt mannyè. Mi sa i ka di: Kè sila ki pa jis la, kè i ka twouvé-y ankò pa jis. Kè sila ki sal la ka sali-y ankò. Kè sila ki jis la ka kontinyé a viv adan jistis-la. É kè sila ki sen la ka sanktifyé-y ankò. Mi, toutalè, an ké déviré, é épi mwen, sa ki la pou ba chak moun dapré travay-la kè i fè la. Nou ka fèmé sitasyon-la. Prédikasyon a mésaj a Bondyé la adan sé dènyé jou-la ka mennen sé nonm-la é sé fanm-la a pran dé désizyon pou tout tan, dé tan ki pa tini lafen. Sentèspri-la ka mennen konviksyon-la adan kè a yo. Chwa-la dè pran oben dè voyé alé lanmou-la, gras-la é vérité a Jézi la, ka konfimé dèstiné a yo pou dé tan ki pa tini lafen, é sa pou toujou. Konsa, yo ka pran dènyé désizyon a yo é kè yo pé pa chanjé'y. La ou vwè sé kondisyon-la yo la, nou pé di kè mwason-la alòs i mi. An moman-lasa, ké tini anki dé katégori si latè-la. Séla ki antyé, san pon rézèv, angajé épi Kris, évè Kris, é ayen pé pa fè tonbé lwayoté-la kè yo tini pou li, é séla ki konpwomèt entégrité a yo é yo vann yo pou dyab-la. An moman-lasa, tout linivè-la ké vwè karaktè a Kris révélé adan sé rachté-la é karaktè a Satan révélé adan séla ki pèd la. Wòl a mésaj-la kè nou ka étidyé pandan trimès-lasa, sé dè fè an sòt kè tini gloryé mwason-la pou wayòm a Bondyé la. Lè ou vwè i té ka bay fwi-la, sé ki jan dékatman a mwason-la ka fèt adan Mak 4? Alòs, Ellen White ka di nou konsa, adan sé parabòl a Jézi la, paj 51 é 52: Dèpi kè fwi-la i mi, fosil-la ka pasé, paskè mwason-la i la. Kris-la tini on gran anvi dè vwè pòtré a'y rèflété adan légliz a'y. Lè ou vwè ou ké pé vwè tout karaktè a'y adan sé disip a'y la, i ké déviré pou di kè séla sé tan mwen. Avantaj-la pou chak krétyen, sé pa sèlman dè atann déviré a Sovè-la, mé sé dè akséléré'y. Ou pé li sa adan 2 Pyè 3 vèsé 12. Si tou séla ki ka di kè yo sé dé krétyen té ka pòté dé fwi pou glwa a Bondyé, sé vitman fèt kè latè-la té ké ansèmansé dè sèmans a évanjil-la. Toutalè, gran mwason final-la ké mi, é Kris-la ké déviré pou pran présyé gren a'y. Nou fèmé sitasyon-la. Mi bèl nouvèl-la ki ka sanm sa ki pa vré. Jézi ké fin sa i komansé adan lavi a pèp a'y. I sé chèf-la é konsomatè a fwa an nou. Ébré 12, vèsé 1 é 2. Kon Pòl ka déklaré pou légliz a Filip la, adan Filipyen 1, vèsé 6, mwen sèten kè sila ki komansé an zòt bon travay-lasa, ében, i ké rann li tèk pou jou a Jézi Kris. Gras-la i pli gran kè péché-la, paskè kon Women 5 vèsé 20 ka di nou, paskè la ou vwè péché-la té an gran kantité, ében, gras-la té an pli gran kantité. Sa pétèt difisil pou nou dè konprann ki mannyè Jézi ké rivé a tini on mwason-la final adan sé lavi an nou la ki ka sibi polisyon a péché-la, mé tou sa ké fèt pa gras-la, pa mwayen a fwa-la. É byen kè nou ka twouvé nou toujou é sèlman sové pa jistis a Kris, kè i ban nou, kè i krédité nou pa gras-la é pa fwa-la, nou ka aksèpté osi pwisans a'y ki ka sanktifyé lavi an nou la, é nou ka grandi chak jou adan on maché èspirityèl évè'y. Sé si bèl pawòl-lasa kè nou ka bout pou lèson a jòdi-la. Nou ka priyé. Papa Bondyé, Papa Bondyé, mèsi anpil. Ou ka di nou kè nou sé on grenn, kè nou dwèt èt pòté pou'w. Fò nou twouvé nou kè nou sé blé é pa rézen. Tout blé-la kè nou pé tini la, ki vlé di tout lajan-la kè nou pé tini la, a pa sa ki ké bay blé-lasa. Fò nou byen matrité, fò nou byen vin mi, fò kè Jézi twouvé karaktè a li andidan an nou. Papa, mèsi anpil, lèson-la pé pa pi klè ki sa. Mèsi anpil, mwen priyé'w an non a Jézi Kris. Sé sa menm.